सती परीक्षा लेके आ गे वो, त झूठ बोल दिस सती। कछु न परीक्षा लीन्हा गोसाई, अउ किन्हा प्रणाम तुम्हारे ही नाई। कइसे? वो डीडी डायरेक्टर मेट्रो चैनल कर झूठ बोलबे कहते हैं। वो तो आँखी मूंदे हे ते सब ला देखत हे वो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये दुनिया की रक्षण करने वाला हे। का करत हे हर जीव के, हइ नी, देखने वाला हे, तेकर का झूठ बोलबो? का कहत हे? कछु न परीक्षा लीन्हा गोसाई, अउ किन्हा प्रणाम तुम्हारे ही नाई। ते पाँव परे, तइसने पाँव पर के आत हँव, अउ डुप्लीकेट सीता ड्रामा करिस ते काय? शिव जी कथे, हद तोर दुखही, ते मोर कर झूठ बोलथस। कइसे? जे तीन लोक 14 भुवन के हर जीव पर नजर हे, तेकर कर ते झूठ बोलथस। हाँ, झूठ बोले बोले महतारी के रूप बना डारे, अउ सीता जी के रूप बना डारे, त मोर बर आदरणीय होगे। आज ले तोला पत्नी के रूप में स्वीकार नइ करँव। काबर? पत्नी रूप में स्वीकार करहूँ त मोर भक्ति में दाग लगही। ते माता के रूप बना दे ना। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब माता के रूप कइसनो बना, सीता बने हँव कहिके मन में सोचे तो हस, अउ सोच डारे, मोर बर आदरणीय होगे। कइसे? एकरे सेती नारी के अनेक रूप हे, मैं बता देत हँव, वो हमेशा तोर नारी नइ हे। कइसे? सती ला सीता के रूप बनाइस तहन महतारी के दर्जा दे दिस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ते माता के रूप हस, अब अर्धांगिनी तोला स्वीकार नइ कर सकँव मैं। आज ले पत्नी के दर्जा से तोला त्यागत हँव। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। वो दिन ले सती नइ कहाय ओला, तब वो दिन ले देवी कहे के शुरू कर दिस शिव जी, देवी। कइसे? हाँ, त माता के अनेक रूप हे। हमेशा, अउ नारी तोर बर शादी होके आहे, ते वो पत्नीच नइ हे दादा। बिहनिया, हइ नी, अंगना दुवार बहारत हे, ग्वालिन के रूप, पानी कांजी भरत हे, ग्वालिन के रूप हे, हइ नी, भोजन पकात हे, अन्नपूर्णा माता के रूप, भोजन करात हे, महतारी के रूप होगे वो, हइ नी? माता भोजन कराय नी हमला, त पत्नी भोजन करात हे, माता के रूप हे। हाँ, लइका मन ल स्तनपान करात हे, महतारी के रूप। कइसे? वो बिस्तर में तोर चरण सेवा करही तब के जुवान पत्नी। हाँ, त हर हमेशा ओला नारी के दर्जा से नइ, अनेक रूप हे। त तो गाना बनाय हे तू कालू राम मा। का तोला माना दाई का, त नइ जानथस काय तोला तो। त मैं बोले का मतलब हे, ओमें रहस्य हे दादा, हइ नी? ये सब कथा, भगवत कथा से ही प्राप्त होथे ज्ञान। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सीता के रूप बना दिस सती, वो दिन ले ते महतारी के रूप बना दे, नारी के दर्जा खतम होगे ओकर। सती नइ किहिस ओ दिन ले शिव जी, ओला देवी कहे के शुरू कर दिस, हइ नी? देवी, ये प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त नारी के अनेक रूप हे, हमेशा वो तोर पत्नीच नइ हे। हाँ, त आजकल मन गोठियाय ल नइ जाने, हइ नी? वो शादी होके आके, अरे, खाना बन गे रे, अइसे कहथे। भई वो देवी हे, तोर अर्धांगिनी हे। अब लक्ष्मी जी ला विष्णु जी देवी कथे नी, देवी। हाँ, शिव जी पार्वती देवी, हाँ, सरस्वती देवी, हइ नी? देवी के उपाधि आपो मन अपन अपन घर के लक्ष्मी हो, हइ नी? वो मन लक्ष्मी हे। अब तब लक्ष्मी हे त ते नारायण बन गे, त नारायण असन काम कर। कइसे? ओला ते देवी कबे त वो तोला देवता समझही। अरे कबे त वो रे कहत का देरी। भई जइसे ते पोरसबे तइसने तोला पोरसही वो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सीता जी राम ला का कहाय? करुणा निधान। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सीता जी प्राइवेट नाम धरे रहिस हे, अब नाम ला कोन दे हे? गौरी माता, हइ नी? हाँ, पूजा करिस हे गौरी माता के सीता जी ह, तब आशीर्वाद दे हे गौरी ह। कइसे? मन जाहि राचौ मिलहि सो वर, सहज सुंदर सांवरो, करुणा निधान सुजान शीलो, सनेह जानत रावरो। यहि भाँति गौरी असीस सुन सिय, सहित हिय हरषित अली। तुलसी भवानी पूज्य पुनि पुनि, मुदित मन मंदिर चली। जानि गौरी अनुकूल सिय हिय हरष न जाइ कही, मंजुल मंगल मूल बाम अंग फड़कन लगी। हइ नी? मन जाहि राचौ मिलहि सो वर, सहज सुंदर सांवरो। करुणा निधान, कइसने सोहर मिलही तोला कहाथे? करुणा निधान। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। करुणा निधान नाम राम जी कोन धरे हे? गौरी माता। अब उही नाम से पुकारे सीता जी ह, सुनत हव करुणा निधान। राम जी ल करुणा निधान कहाय, राम जी नइ कहाय, करुणा निधान। अउ सीता ला राम जी सीता थोरे कहाय, त का कहाय? सुनत हस प्रिया, ये प्रिया प्राइवेट नाम हे ओकर। सीता जी ल प्रिया कहाय, कोन ह? राम जी। राम जी ला सीता जी ह करुणा निधान, ये प्राइवेट नाम हे। सुनत हव करुणा निधान, का बात हे प्रिया? अइसे आजकल तुमन ला प्रिया कथे, ये मन हा कथे, ददा मन हा वो? वो तो प्रियाच नइ हे, काला प्रिया कहे। कइसे? न तुमन करुणा निधान नइ कहाव। त एक दूसरे में परस्पर प्रेम होही, तब वो भाव ह बनथे ददा, हमी मन नइ पोरसत हन, त वो कइसे पोरसही? कइसे? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जुबान में मिठास लाव, वाणी मिठास हो, अब वाणी मिठास आथे नी, तो क्रूर व्यक्ति हे नी, तेकरो मन ह बदल जाथे जी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मीठा सबसे बोलिए, सुख उपजे चहुँ ओर। वशीकरण यह मंत्र है, तजिए वचन कठोर। तो कठोर वचन ल छोड़ दे, मीठा बोले के शुरू करबे, तहन सामने वाला घलोक मीठा बोल। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। आदत बुरी सुधार लो, आदत बुरी सुधार लो, हो गया भजन। आदत बुरी सुधार लो, हो गया भजन। आदत बुरी सुधार लो, हो गया भजन। मन का तरंग मार लो, बस हो गया भजन। मन का तरंग मार लो, बस हो गया भजन। आदत बुरी, आदत बुरी सुधार लो, हो गया भजन। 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 प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तो ये बात हे, बुरी आदत ल सुधार के रखना हे, तहन भगवान के भजन के प्राप्ति हो जात हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सती ला देवी के दर्जा दे दिस, ओला पत्नी के अधिकार, हाँ, छूट गे। अउ शिव जी समाधि में बइठ गे। उही समय में सती के पिता के घर में, दक्ष प्रजापति के घर में जग्ग के आयोजन होय। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ जग्ग के आयोजन होय, सब देवता मन जग्ग में जात हे, का निमंत्रण। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जम्मो देवता अपन अपन वाहन में बैठे हे अउ सब दक्ष प्रजापति घर जात हे। एला देख डारिस सती, सती कथे भोलेनाथ, ये सब देवता कहाँ जात हे? शिव जी कहे लग गे, तोर पिता के घर में जग्ग के आयोजन होय, अउ जग्ग होत हे तिहाँ सब अपन अपन भाग ले बर जात हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तब तो शिव जी ल कथे, महाराज, चलो न हमू मन जाबो, कथे। शिव जी कहे लगे, हम नी जान भाई, हमला नेवता नी मिले, नेवता के भात खाए, बिन नेवता के लात खाए। अब भाई हमला ओकर योग्य नी समझिस, तब तो नी नेवतिस। अब नेवता नहीं हे त जाना नी चाहिए। हाँ, रामायण में लिख दे तुलसीदास, आवत ही हरषे नहीं, है नी? मन में नहीं सनेह। हाँ, जेकर जाए से ते हर्षित नी होत हे, वहाँ ओकर घर में जाए से तो वहाँ जाना बेकार हे। आवत ही हरषे नहीं, नैनन नहीं सनेह। हाँ, तुलसी वहाँ न जाइए, कंचन बरसे मेह। वहाँ सोन के बरसा झलक होत हे त वहाँ झन जा तैं, वो बेकार हे, तोर अपमान होही। तब भाई नेवता च नहीं हे, तिहाँ अपमान बर थोरे जाबो। तब तो सती कहे लगे, हम जाबो। अई वो जाबो, अई कहिथे। माता मन हठी होथे, अब मइके जाए बर तो अब्बड़। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अरे झन जाबो, तीजा कहिथे, हम जाबो। अई वो जाबो कहिथे, वो झगड़ा करके जे। नी जान दे सकते दारी, जहूँ त 15 दिन नी आऊँ कहिथे। कइसे? अब वो तीजा के करू भात ल खइस नहीं, तहाँ शुरू हो जाई। मैं काली भर रहूँ भैया, हमरा दे बेरे, निंदई कोड़ई नी होही कही। कइसे? अपन अपन घर के सब ल फिकर हे। मइके दुए दिन के, अउ घर ह तो जीवन भर के का? तब विवाद करके मत जाव, जाव मइके गा, लेकिन विवाद करके मत जाव। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सती हठ कर दिस, हम जाबो, जाबो कथे। ले जाबे ते जा भाई, मैं नी जाऊँ। नंदी अउ भृंगी ल कथे, तुमन जाव रे एकर साथ में, है नी? तब तो नंदी म सवार हे सती माता, भृंगी रेंगथे, चले लग गे दोनों झन कहाँ? दक्ष प्रजापति घर जग्ग चलत हे। अग्नि देवताय नमः स्वाहा, ग्राम देवी देवताय नमः स्वाहा, शीतला मातेश्वरी नमः स्वाहा। सब देवता ल आहुति देत हे, सब देवता बइठे हे, पूजा होत हे। भृगु ऋषि आचार्य बने हे, त गा पूजा पाठ चलत रहे। गजाननम् भूत गणादि सेवितम्, कपित्थ जम्बू फल चारु भक्षणम्, उमा सुतम् शोक विनाश कारकम्, नमामि विघ्नेश्वर पाद पंकजम्। सवा ग्यारह रुपया गौरी गणेश समर्पयामि। ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरांतकारी, भानु शशि मंगलम् बुधस्य, गुरु शुक्र शनि राहु केतु, सर्वे ग्रहा शांति करा भवन्तु। 101 रुपया नवग्रह देवतम् समर्पयामि। स्थान देवता, तोरण मातृका, ऐसे तैसे करके 400-500 समर्पयामि। कई झन बाम्हन देवता बर घुसिया जथे, एला झन बलाहू, ए अब्बड़ चढ़वाथे कहे। तोर ददक लागत हे, भगवान ह फोकट ही। कइसे? सगा आथे तेकर बर कइसे व्यवस्था करथा? बरा खवाथा, सोहारी खवाथा, तंते तंते होथे तो तीजा था। कइसे? एक साधारण सगा हे तेकर बर, त देवता तोर दुख ल हरे ला हे, त ओकर बर देवता हे त ओकर गाड़ी मोटर के नी देबे वो? कइसे? अउ लक्ष्मी तो ओकरे का? कथा होथे तेकर लक्ष्मी भगवान ऊपर समर्पण करबे, लक्ष्मी प्रसन्न हो जाथे। बेटा, मोर पति से मिला दे रे, जा तोर घर में हमेशा निवास रहूँ कही। ए, प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये बात, मेरा मुझ में कुछ नहीं और जो कुछ है सो तोर, तेरा तुझको सौंपता क्या लागे है मोर। ये सब ह तोरेच ए महाराज, अउ पूछ ल देथन हम। 4 आना ल चढ़ाथन, 12 आना हमारे भाई। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तब को भाव नहीं है हमर में, तब लक्ष्मी कैसे साथ दिही? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। दक्ष प्रजापति घर में अउ पहुंचे लगे सती माता, त ओमन के बहिनी हे? 60 झन, तीन कोरी, हाँ? तीन कोरी। सबले बड़े बेटी सती, जे शंकर जी बर शादी होगे, ओकर बाद रति, जे काम देवता बर, ओकर बाद शची, जे इंद्र देवता बर, 27 झन छोकरी चंद्रमा बर। ए दतकी बड़ चंदा, तेकर 27 झन खरवा। इहाँ हमन एके झन के फेर म लबली मारत हन। कैसे? अउ ओकर 27 झन, फेर कोन जनी हो कैसे पोसत रहिस हो तागा। अउ बाँच गे तेल महात्मा मन ल दे दी, अउ बाँच गे तेल पितर देवता ल। अपन कन्या ल दान कर दी, तुँहर सेवा करही महाराज। कैसे? आजकल हमन बर रोटी छीते बर डर लागथे हमन। छीते रे, कहाँ-कहाँ पितर आ गे हे कहे। देख, एक दिन के पितर माने बर हमन ल दुख होथे। कैसे? वो अपन कन्या ल दान करे, नानमुन बात हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। 60 झन कन्या में सबले बड़े बेटी सती। अब सबले नेवता मिली हे, दीदी आगे कहि दौड़िन गा, हे नी? अरे दीदी, दीदी कहि पाँव परिन, अउ भांटो कहाँ हे? या, दीदी अउ भांटो, हमन छत्तीसगढ़ के, वो जीजा कथे ते मोला नी सोहाय। जे शब्द म अर्थ नहीं तेल बोल के का करबे? जीजा, जीजा, नी जीए, मरही। ओ बबन, तोरे के जीजा ही, लोक के नाम मृत्यु लोक हे, अउ जनम लेथे ते मरथे, त जे शब्द म अर्थ नहीं तेल बोल के का करबो? जीजा, जीजा, नी जीए, ठे सही कही मो। बड़े बड़े नी बाँची, तोरे जीजा अमर खा के आ हे का? दीदी अउ भांटो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। आजकल हमला छत्तीसगढ़ी बोले बर शरम लागत हे गा। अरे जे धरती में हमन जनम ले हन, ते धरती के हमन अपमान करबो त कैसे बनी? हमर मातृभाषा हिंदी हे, हिंदी बोले बर मना नहीं हे, लेकिन अब जे कल्चर में हमर माता-पिता जनम ले हे, हमन जनम ले हन, ते भाषा ल बोले वाला हमला शरम लागत हे, फेर का मतलब हे तोर जनम धरे से? कैसे? कौशल्या माता ल शरम होइस का, छत्तीसगढ़ ले गे हे तेला? जे राम ला पैदा कर दी, ये धरती में पावर हे, अब एकर बेटा बन गेन, हमन ला गर्व हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जे धरती में हमन जनम ले हन, कैसे? अभी हे नी, हाँ, बड़े-बड़े संत महात्मा शंकराचार्य के बानी हे। हमर राजिम कुंभ मेला में शंकराचार्य मन के आगमन होथे, अउ उहाँ होइस तब एक दिन बोल दी। शंकराचार्य जगत गुरु हे, संत मन के सबले बड़े पद हे शंकराचार्य जगत गुरु। वो जगत गुरु अइसे कहे लग गे, देखो हम विदेश में जितना भी राम कथा बोलें, जब तक हम छत्तीसगढ़ में, हाँ, राम कथा नहीं बोलेंगे, हमारा राम कथा सफल नहीं है। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हमन विदेश में कतको राम कथा बोलत हन, लेकिन जब तक कौशल्या माता के जन्मभूमि स्थान में हमन राम कथा नहीं बोलबो, जे राम ल पैदा करे हे, वो महतारी के जन्म स्थान में हमन राम कथा नहीं बोलबो, ये छत्तीसगढ़ में, तब तक हमर राम कथा सफल नहीं हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। पावर हे। तभो त ह अयोध्या, काशी, बनारस के मन एती कथा बोले ल आथे, इहाँ नहीं, यही नहीं तो का सिट्टी पिट्टी नी चले, मैं बता देत हूँ। तो बिल्कुल छत्तीसगढ़ में वाला कथा बोले लागही, तब ये धरती के महत्व हे। जे राम असन बेटा ल पैदा करे के महतारी ल पैदा कर सकथे, तो राम ल पैदा नहीं करे? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये पावर हे धरती में। तब मोर भारत भुइयां धरम धाम हे, मोर भारत भुइयां धरम धाम हे, इहाँ राम हे रहीम हे, ईसा गुरु गोविंद नाम हे। मोर भारत भुइयां धर्म धाम हे, मोर भारत भुइयां धर्म धाम हे, इहाँ राम हे रहीम हे, सतगुरु गोविंद नाम हे। इहाँ राम हे रहीम हे, सतगुरु गोविंद नाम हे। इहाँ राम हे रहीम हे, सतगुरु गोविंद नाम हे। इहाँ राम हे रहीम हे, ईसा गुरु गोविंद नाम हे। इहाँ राम हे रहीम हे, ईसा गुरु गोविंद नाम हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये धरती बड़ा पुण्यशाली हे, जिहाँ कौशल्या माता असन ला, हे नी, जनम दे हे। कैसे? बड़े-बड़े सिद्ध महात्मा मन इहाँ निवास करे हे। अउ राम के ममा गाँव। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय।